Mau toto ko i ko e fenga mare mau mau ke mau fanongo ai ki he leʻo fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona naʻe fakaongo mai Tohi Tapu. Kole kiate koe ke ke tatala mai poʻuli mau ngaahi ʻatamai, pea fakamolū ange muʻa mau ngaahi loto maka, muʻa ke mau lava ʻo tali anga mai vai ʻo folofola. ʻA ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui ʻa mau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu ʻoku tau faʻa fake pē mei fale ni. ʻA ia mau mau mafapalu fakataha ʻetau polokalama fakauike ko eni Lotu Tohi Tapu. ʻA ia ko e fakahinohino ʻoku fai mei he Tohi Tapu, meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. Pea ko e hala ia ʻoku tofa ʻe he ʻEiki ke tau fou ai. Tau fanongo mai Tohi Ngāue, pea tau aʻu mai ki he Ngāue vahe 21. Pea ko e tau lele mei he vahe 21, veesi 17, ki he ngataʻanga ʻo e vahe 22 ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e kiʻi konga ʻoku kiʻi lōloa, ka ko e talanoa eni ki he aʻu ʻa Paula, ʻaposetolo ko Paula, ki Selusalema. ʻA ia, fanongo faka Paula naʻa ne pehē, ne ʻalu ki Selusalema ko e ʻalu ʻo ʻave tokoni, koeʻuhi ko e kau masiva ʻo e siasi. Pea ka hili ia naʻa ne pehē, te ne fononga leva ʻo ʻalu ki Loma, ke ʻalu ki Sipeni, ke hoko atu ai ʻene ngāue fakamisinale. Kae kehe, ʻo ne aʻu eni ki Loma. Pea ko e ngaahi konga ko eni ko e, ʻoku mahalo ko e poini ʻoku hiva pe hongofulu, ʻa ʻetau tokanga ki ai ʻi he polokalama ko eni. ʻA ia, ko e lau fakakaukau ʻoku maʻu mei he Ngāue vahe 21, veesi 17 ki he 19 ʻoku pehē, ʻoku fakalotolahi ke fanongo e siasi he feituʻu kotoa pē ki he ngāue ʻa e ʻEiki ʻoku fai ʻi he kosipeli, ʻi heʻetau ngaahi ngāue ʻoku fai. Veesi 17 ki he 19 ʻoku pehē, pea kuo mau hoko ki Selusalema, naʻe tali fiefia kimautolu ʻe he kāinga. Pea he ʻaho naʻa na hoko, naʻe hū ʻa Paula mo kimautolu kia Sēmisi. Pea ʻoku nofo ai foki ʻa e kau faifekau kotoa pē. Pea kuo ne fetapa kiate kinautolu, naʻa ne aʻau fakalautelau e ngaahi meʻa kuo fai ʻe he ʻEiki ki he Senitaile ʻi heʻene ngāue. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, kuo nau aʻu eni ki Selusalema. Aʻu eni ʻa Paula, ne fononga hono tolu eni, ne fononga mai eni ʻo aʻu mai ki Selusalema. Ko e taumuʻa ke ʻave tokoni ki he kau masiva, ʻa ia ʻoku ne aʻu eni ʻo fetaulaki pea mo Sēmisi, ko Sēmisi eni tokoua ko ē ʻo e ʻEiki, ko ia naʻe taki he siasi ʻi Selusalema. Pea ʻoku ʻi ai mo e kau faifekau. Pea ʻoku fai ʻene fetapa mo ʻene fakamatala kiate kinautolu, fakalautelau ʻa e ngaahi meʻa kuo fai ʻe he ʻEiki ʻi he Senitaile ʻi heʻene ngāue. ʻA ia ko e meʻa, ko e taumuʻa, ko e ke poupou, ke fakalotolahi, ke tokoni ki he kau Kalisitiane ʻa e fanongo ki he ngāue ʻoku fai ʻe he ʻEiki ʻi he kosipeli, ʻo fakafou ia kitautolu ko eni ʻoku tau ō mo e malanga ʻa e kosipeli. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia, ko e meʻa ʻoku totonu ke poupou ʻaki e siasi, taimi lahi foki ke tau faʻa fanongo kitautolu ki he ngaahi meʻa pehē. Naʻe ʻi ai pē ʻaho, naʻe ʻi ai ʻetau kau ngāue fakamisinale naʻa nau ʻalu ki he ngaahi feituʻu ko Papua Niu Kini. Naʻe aʻu mai pē ki he ngaahi 1940 tupu, ʻa 60 tupu, naʻe kei tokoni pē siasi ki he kau ngāue fakamisinale, ka kuo hoko mai e toʻu tangata ia, ʻoku ʻikai ke nau toe fakakaukau moʻoni e ngaahi meʻa ko ia. Kae kehe, ko e meʻa ʻoku totonu ke fakamatala ko ē heʻetau ngāue. ʻOku ʻikai foki ke toe ʻilo ʻe he kau faifekau he ʻaho ni pe ko e hā koā ʻa e meʻafua ʻo e ngāue fakafaifekau. Meʻafua e ngāue fakafaifekau, ko e kakai kuo ului ʻi heʻetau ngāue. Ko ʻetau koloa fungani ia, talanoa ki ai e himi fai fakanofo ʻa e kau faifekau pehē, koloa fungani ia ʻa e maʻu ʻo ha ngaahi laumālie. Ka ʻoku ou tui he ʻaho ni, ko e meʻa ia ʻe haʻu e faifekau ʻo talanoa ki he palesiteni, mo e kau misinale naʻe fiha ko e teu ʻenau folau langa fale, meʻa ʻoku ʻikai ke u tui ha taha fakamatala ki ai. Ne ului e toko fiha, pea ʻoku mau hanga ʻo tanumaki e toko fiha. Pea ʻoku mau feinga ke fakapapauʻi, he ko e tau ngāue ʻoku fai ko ē ʻe he ʻEiki, ko ʻetau fakaʻamu ke fakapapauʻi he kakai ko eni ʻoku tau ngāue ki ai te nau ō ki hēvani. Ko e meʻafua ia, toko fiha ʻi he ngāue ʻa e kakai ʻoku ke tauhi, ʻoku ke ʻilo pau ʻoku nau ka mate ʻi he ʻaho ni te nau ō ki hēvani. Faingofua pē ko hono fakahinohino pē kiate kinautolu he taʻataʻa ʻo Sīsū te tau lava ki langi. Naʻa mou ikuna ʻi he hā, lau ʻetau himi 540, pea nau tali mai, ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. ʻOku ʻikai ko haʻatau ngāue, ʻoku ʻikai ko haʻatau lakanga he siasi, ʻoku ʻikai ko haʻatau lī misinale, pe ko ʻetau langa ha fuʻu fale, mole ke mamaʻo. Ko e ngāue ʻoku totonu ke fakamatala, ko e kakai kuo fakaului ʻi he kosipeli, ʻoku nau ʻilo ʻoku nau fakamoʻui ʻia Kalaisi, ʻoku nau ʻilo ʻoku nau ka mate ʻi he ʻaho ni te nau hū ki langi, kuo fō honau kofu fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. Ko hono ua, ʻoku mahuʻinga ke ʻoua naʻa tūkia hotau kāinga, hotau kāinga ʻia Kalaisi ʻi he kosipeli ʻoku tau malangaʻaki. Fanongo pē ki he meʻa ko eni, veesi 20 ki he 25, ʻo e vahe 17 pē ia, Ngāue vahe 17. Pea hili ʻenau fanongo ki ai, naʻa nau tuku kolōlia ki he ʻOtua, naʻa nau pehē foki kiate ia, ʻAlā, ʻoku ke vakai koā hono nifi e ngaahi toko mano ʻo e kakai Siu kuo lotu, pea kuo nau mamahiʻi kotoa pē tokua ʻa e lao, pea kuo talafono ʻaki koe kiate kinautolu ʻo pehē, tokua ʻoku ke enginaki ʻa e kau Siu kotoa pē ʻoku nofo Senitaile, ke nau hiki mei he lao ʻa Mōsese, ʻoku ke pehē ke ʻoua te nau kamu ʻenau fānau pe fou he ngaahi tuʻutuʻuni, pe fēfē ai. Kuo pau ke fakataha mai ha fuʻu kakai, pea te nau fanongo kuo ke haʻu. Ko ia, ke ke fai ʻa e meʻa ni ʻoku mau tala atu. ʻOku ʻi ai ha kau tangata heni ʻe toko fā ʻoku ʻi ai ʻenau tukumoʻui. ʻAlu koe mo kinautolu ʻo mou fakatapu fakataha. Pea ke totongi koe maʻanautolu koeʻuhi ke lava ʻenau teleʻulu. Pea toki ʻilo kotoa pē tā ko e launoa e ngaahi meʻa naʻe talafono ʻaki ai koe, kae kehe ʻoku ke foufounga, pea ʻoku ke tauhi ʻe koe ʻa e lao. Ka ko e meʻa ki he Senitaile kuo lotu, kuo mau tohi ʻo tuʻutuʻuni ke nau ngata pē fakaʻehiʻehi mei he meʻa kuo ʻoatu ki he ʻaitoli, pea mei he toto mo e manu kuo sisina mo e feʻauaki. Folofola tonu ia ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, lava siʻi fakamatala ʻa Paula ki he kakai naʻe ului, kakai kuo tuʻu he ngaahi siasi, koeʻuhi ko ʻenau tui ki he kosipeli, fō ʻenau kofu fakahinehina, taʻataʻa ʻo e Lami, nau fou he ngaahi mamahi, manatuʻi ko e siʻi fanga kiʻi siasi ko eni, Filipai, Tesalonaika, ngaahi siasi ʻo Masitōnia, ngaahi siasi ko ē ʻo ʻAkeia, Kolinitō, Kenikelea, Kalisi, lahi ʻaupito e ngaahi fakatanga naʻa nau fehangahangai mei he kau Siu pē. Kae kehe, ʻi he fakamatala ʻa Sēmisi, naʻe talaange ʻe Paula, kuo ului e toko mano, lau mano eni ʻo e siasi ʻo e kakai Siu, kuo nau tafoki. Pea ʻoku tala kiate kinautolu ia tokua, ko e meʻa ʻoku ʻalu ʻa Paula ʻo malangaʻaki, ke hiki e kakai mei he lao ʻa Mōsese, pea ʻoua ʻe kamu ʻenau fānau ʻo fou he ngaahi tuʻutuʻuni. Kae kehe, ʻoku tau ʻilo ko e loi, naʻe ʻikai ke moʻoni, ko e meʻa naʻe malangaʻaki ʻe Paula, ʻa ia naʻe hanga ʻo enginaki kinautolu ke nau hiki mei he lao. Naʻa ne enginaki kinautolu ke taʻemalava ʻe he lao ke fakamoʻui kinautolu. ʻOku sai pē lao, ʻi he fakamatala ʻa Paula ki he Loma vahe 7. Lelei pē lao ia. Pea māʻoniʻoni pē lao ia, ko e meʻa naʻe ʻomai mei he ʻOtua. Ko e palopalema ko e ʻikai ke tau lava tauhi ki ai. Ko e meʻa ki he lao, tuʻu mola e taha kotoa pē, ʻoku ʻikai ke tau fakatonuhia totolo he ʻoku ʻikai ke tau malava. Koeʻuhi he ʻoku angahala e taha kotoa, tau tōnounou kotoa pē, Loma vahe 3 veesi 23. Tau tōnounou kotoa pē ʻa e ʻOtua mei hono langilangi, ʻo ʻikai ke lava ʻe ha taha ia ke fakatonuhia kitautolu ʻe he lao. ʻA ia, ʻikai ke tala ʻe Paula ke nau hiki mei he lao. Talaange ʻe Paula, ko e lao ia, ko ʻene meʻa pē ʻoku fai, ko e fakaʻilo e angahala kiate kimoutolu, ke mou tafoki kia Kalaisi, ke maʻu e moʻui taʻengata ʻia Kalaisi. Pea naʻe ʻikai ke ne tala ia ke ʻoua ʻe kamu ʻene fānau, naʻa ne talaange kiate kinautolu ʻoku taʻeʻaonga ʻenau kamu, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke nau lava tauhi e lao. Naʻa ne kamu pē ʻe ia ʻa Tīmote, koeʻuhi naʻa ne ʻilo, naʻe ʻikai ke pehē ia ke ne taʻofi e kamu, ko e meʻa naʻa ne talaange ki he kau Siu ke nau ʻilo, ʻoku ʻikai lava ʻe he kamu pe ko ʻenau tauhi e ngaahi meʻa ko ē ʻa Mōsese ke fakamoʻui kinautolu, ke fakahaofi kinautolu mei he houhau ʻo e ʻOtua. Sio? ʻA ia ko e tala loi naʻe fai, ʻikai ke ne tūkia ai, mahino ne tūkia ai siʻi ngaahi tokoua Kalisitiane Siu ko eni. Ko e meʻa foki naʻe tala ʻe Paula heʻene fakamatala ko ē Loma vahe, ʻi he ʻuluaki Kolinitō vahe 9, ko ia, ki he kau Siu te ne hoko pē ia ko e Siu, koeʻuhi ke ne hanga ʻo ke maʻu mai ha kau Siu ki he kosipeli. Naʻe sio pē ʻa Paula, fanongo pē ʻa Paula ki he meʻa ko eni. Talaange naʻa nau tō pau ke ʻalu mo e kau tangata ʻoku fai ʻenau tukumoʻui, ʻa ia ko e tuʻutuʻuni ko ē, ko e nofo hunuki, pe ko e Nāsili, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻete tapu, ʻete hanga ʻo fakatapui, ʻikai te patu ko hoto ʻulu ke lōloa, pe ko e hā e lōloa, pe ko e ʻaho ʻe 30, pe ko e vahaʻa taimi mei he Pāsova, ʻoku faʻa ngāueʻaki mei he Pāsova ki he kātoanga ko ē ʻo e lau uike, ngaahi meʻa pehē. ʻA ia ʻoku pau ko e kau tangata toko fā ko eni naʻe ʻi ai ʻenau tukumoʻui, naʻe fakatapui ʻa kinautolu, pea ko e ʻai eni ke toʻo e tapu ko ia. Pea naʻa nau talaange kia Paula, ʻalu mo kinautolu ke lava ʻenau teleʻulu pea ke totongi ʻa ʻenau nofo hunuki pe ko ʻenau Nāsili, ko e meʻa naʻa nau faʻa kōpano ʻenau meʻa foaki ki he ʻOtua. Koeʻuhi kae nofo fakakoe te meta, ko e ngaahi meʻa pehē naʻe tonu ke ʻuluaki ange ʻa e meʻa pehē ia, meʻa ko eni ʻoku fai ko ē, he ʻai ʻaukai ko eni ʻaho 21 meʻa, ko e pau te tau pē, tau fakatapu kitautolu ha ʻaho ʻe 30 pe fiha, he ʻikai ke tau toe lea loi. Te tau kole ki he ʻOtua ke toʻo muʻa e lea loi, pe ko e kapekape, pe ko e hā ʻetau ngaahi angahala. ʻA ia, ko e faʻahinga meʻa pē ʻoku totonu ke tau hanga ʻo fakatapu kitautolu, pea tau lele ai he foʻi ʻaho ē. He ʻa e ʻuhinga ʻoku te kai pē kita mo inu, ka ʻoku te hanga ʻo tokangaʻi ʻete moʻui, ko ʻete tukumoʻui ʻa e, ʻikai ke. Naʻe fekau nautolu ʻa Paula ke nau ō ko ē. Pea naʻe fakameʻa ʻa Paula ke, he pehē pē ʻe Paula ʻi he ʻuluaki Kolinitō vahe 8 pea ko e veesi 9 ki he 13, pehē pē ʻe Paula ke ʻoua te tau hanga ʻo fakahoko e fakatūkia kiate kinautolu ʻoku kei vaivai. ʻA ia naʻe sio ʻa Paula ki he kau Siu ko eni, pau pē ki he kau Siu kei vaivai. Pea naʻe pehē leva ʻe Paula, ʻoku totonu ke, ko ʻene moʻui, neongo ʻoku tauʻatāina mei he meʻa kotoa pē, naʻe fakamatala ko ē vahe 9. Neongo ko ia ʻoku ʻikai ke pōpula ai ki ha taha, ka te ne ʻai ʻe ia ia ke pōpula ki he taha kotoa pē, koeʻuhi ke maʻu mai kinautolu kia Kalaisi, pea ko e tui ko e meʻa naʻe fai. ʻOku mahuʻinga ke ʻoua naʻa tūkia, ko e ʻuhinga ʻoua naʻa tūkia he kosipeli ʻoku tau malanga ki ai, ʻe hala e maʻu ʻa e kakai ki he meʻa ʻoku tau malangaʻaki. Sio, ko e meʻa lelei ʻaupito hono fakamatala kiate kinautolu. ʻOku lahi pē maʻuhala mei he tāufehiʻa, ko e maʻuhala ʻoku tupu ai e tāufehiʻa. Ka ʻoku totonu ke mahino ʻaupito pē ki he kakai, ko e meʻa ʻoku tau fāʻeleʻi ki ai heni, kau ki he fakasōtoma mo e ngaahi meʻa ko ia. Ko e tau maʻuhala, ko e maʻuhala pē kakai ia pē ʻoku tau tāufehiʻa kinautolu, ka ʻoku ʻikai, ko ʻetau fakaʻamu ke fakahaofi kinautolu. ʻA ia ko e meʻa naʻe fakaʻamu ʻa Paula ki ai, naʻe siʻi ʻalu pē ʻa Paula ʻo fai e ngāue ko eni. Ko ʻene fakaʻamu ke fakahao mo e siʻi kau Siu ko eni mei he tāmaki ʻoku tuʻu mai, koeʻuhi ke nau tūkia ʻi ai, koeʻuhi ke nau maʻuhala ki he meʻa ʻoku ne ʻalu ʻo malangaʻaki. Ko hono tolu, naʻa mo ʻetau fai ki he folofola, ʻikai pē tokangaekina ʻetau ngaahi fili, he ʻoku nau fehiʻa kinautolu kiate kitautolu. ʻA ia ko e Ngāue vahe 21 pea ko e veesi 26 ki he 29 ʻoku pehē: Pea naʻe toki ʻave ʻe Paula e kau tangata, pea ʻi he ʻaho naʻa na hoko, hili ʻene fakakau ia ki heʻenau tapu, naʻa ne hū ki he temipale ke fakaongo e fakaʻosi ʻo e taimi ʻo e tapu, kae fai ʻa e feilaulau koeʻuhi ko kinautolu takitaha. Pea mei he ʻosi e ʻaho ʻe fitu, naʻe fakatokangaʻi ʻi he temipale ʻe he kau Siu mei ʻĒsia. Pea naʻa nau ueʻi e kakai kotoa, nau ala fakamālohi kiate ia, ʻo nau kalanga: ʻĀ, matāpule ʻIsileli, mou tokoni mai. Ko siana ni, ko e tangata ʻoku ne talakaaʻi e kakai tapu, mo e lao, mo e potu ni, heʻene ako ki he kakai he potu kotoa pē, ʻio, pea kuo ne fakahū foki ha kau Kalisi ki he temipale, pea kuo ne maumau ʻa e tapu ʻo e potu tapu ni. Ko hono ʻuhinga he kuo nau mamata muʻa kia Talofima, ko e tangata ʻEfesō, ʻoku na ō mo ia ʻi he kolo, pea nau mahalo kuo fakahū ia ʻe Paula ki he temipale. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻIo, naʻa mo ʻenau fai ki he folofola, naʻe ʻalu pē ʻa Paula ʻo talangofua ki he meʻa naʻe talaange ʻe Sēmisi mo e kau faifekau. Koeʻuhi ko ʻene fakaʻamu ko ē ke fakamaʻalaʻala ki he kau Siu kotoa pē ʻoku hala ʻenau maʻu ki he meʻa ʻoku tala mai kiate kinautolu. ʻOku ʻikai ke ne malangaʻi ha meʻa ʻo fepaki e lao. ʻIkai ke, lolotonga ʻene fai e foʻi meʻa ko ē, ʻoku ʻikai pē ke tokanga e kakai, ʻa ia ko e foʻi meʻa, ko e foʻi poini ē. ʻOku ʻikai ke tokanga e kakai ko hotau ngaahi fili, ʻoku totonu ke tau moʻuiʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. He ʻoku nau fehiʻa kinautolu kiate kitautolu. Meʻa naʻe hoko kia Paula. Sio, naʻa nau mai ʻo sio ki heʻene hū, ki heʻene ʻasi he temipale, ʻosi e ʻaho ʻe fitu, mei ʻosi e ʻaho ʻe fitu, ʻa ia mei kakato e foʻi taimi ko ē naʻa nau ō ai ke fai ʻa e vete ʻo e fakatapui e kiʻi kau tangata ko eni. Mo e ʻilo ia ʻe he kau Siu pea nau kaila, ko e tangata eni ʻoku ne talakaaʻi e kakai tapu. ʻA ia ko ʻenau ʻuhinga tokua, hangē ʻoku pehē, ʻoku hanga ʻe Paula ʻo fakafisingaʻi ʻa e kakai tapu. Ka ʻoku ʻikai ke fakafisingaʻi ʻe Paula e kau Siu. He ʻoku fakamatala pē ʻa Paula ia ʻia Loma vahe 11 ʻoku tau faʻa sio ki ai. ʻOku teʻeki ke liʻaki ʻe he ʻOtua hono kakai. ʻA ia naʻa nau, naʻe fai ki ai e ngaahi kovinānite, neongo ʻenau liʻaki ʻe nautolu e ʻOtua, ʻoku teʻeki ke liʻaki ʻe nautolu e ʻOtua, koeʻuhi he ʻoku nau monūʻia kinautolu, koeʻuhi naʻe fili ʻe he ʻOtua ʻenau ngaahi kui. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ia ke sio ai, ʻa ia ko e sio ki he ngaahi maʻuhala ko eni. Nau tala ʻoku ne talakaaʻi e kakai tapu mo e lao. Nau tala ʻoku ne fakafisingaʻi e lao. ʻA ia ko e meʻa naʻa tau lave ki ai ʻanenai, ko e fakafisingaʻi ʻe Paula e lao. Ne hanga ʻo fakamahino kiate kinautolu ko e lao naʻe hoko ia ko hotau fakaleʻo. Naʻe ʻuhinga hono ʻomai e lao ke ne fakahinohino, ke ne leʻohi kitautolu, mo fakahinohino kiate kitautolu ʻa e taʻemalava ke tau maʻu e moʻui heʻetau feinga ʻe tautolu. Manatuʻi e kiʻi tangata ko ē naʻe ʻalu kia Sīsū, talaange naʻe talu ʻene kei siʻi, mo ʻene fai ki he lao, ʻa ia naʻa ne feinga ke maʻu, ʻene ʻeke kia Sīsū pe ko e hā e meʻa te ne fai ke maʻu e moʻui taʻengata. Ko e taha e ngaahi fakamoʻoni ko ē ʻoku ʻikai ke lava ʻe he lao ia ke fakapapauʻi ʻetau moʻui, te tau hū ki hēvani, te tau maʻu moʻui taʻengata. Ko e meʻa naʻe malangaʻi ʻe Paula. Ko e lao ia ko e meʻa lelei pē, ka ʻoku ʻikai ke ne, ka ko e fatongia e lao ia ke ne fakamāʻoniʻoniʻi ʻetau moʻui. Fatongia e lao ia ke ne fakahinohino kitautolu kia Kalaisi. Ko e ngataʻanga ia, ko e kakato ia, ko e fakakakato ia ʻo e lao. ʻA ia ka haʻu ha taha ʻo maʻu ʻa Kalaisi, kuo ne maʻu ai ʻe ia, talangofua kia Kalaisi, kuo ne maʻu ai ʻe ia ʻa e kotoa e lao. He ko e kotoa e lao, fakamatala ʻa Paula, ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Sio, ko e ngaahi, ko e tuʻutuʻuni pē ia ʻo e, ko e meʻa ʻoku fakakakato e lao ʻetau ʻofa ki hotau kaungāʻapi. Ko e pau te tau ʻofa ki hotau kaungāʻapi, ʻikai ke tau fehiʻa ki ai, ʻikai ke tau tāmateʻi ia, ʻikai ke tau feʻauaki mo hono mali, ʻikai ke tau kaihaʻasi ha meʻa. Ko e palopalema ʻo māmani ko e taʻeʻofa. Meʻa ʻoku hoko ai e kaihaʻa, mo e faitoʻo konatapu, mo e ngaahi hia tāmate, koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻofa ʻa e kakai. Sio, ʻoku nofo ʻi hotau loto ʻo tautolu ʻa e maumau lao. Ka ko e ʻuhinga ʻoku fakamatala, naʻe ʻikai ke hanga ʻe Paula ʻo fakafisingaʻi e kakai tapu, ke fakafisingaʻi e lao, ʻikai ke ne fakafisingaʻi e temipale. Ko e meʻa naʻa ne fakamatala, ʻoku ʻikai ke ʻafio ʻOtua he temipale ngaohi ʻe he nima ʻo ha tangata. ʻOku ʻafio ʻOtua he lotolotonga hono kakai. Ko e temipale ʻo e ʻOtua hono kakai, kimoutolu e temipale ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ko e ngaahi maʻu hala eni naʻa nau tukuakiʻi koviʻi ʻaki e siʻi ʻaposetolo. Pea sio ki ai, pea neongo ʻene haʻu ʻana ʻo ne ʻalu mo e siʻi kau tangata ko eni ki he temipale ke fakahā ʻa ʻene tauhi e folofola honau ʻOtua, ka naʻe ʻikai ke nau tui kinautolu, ʻoku ʻikai ke tokanga hotau fili ʻotautolu, ʻoku nau fehiʻa kinautolu ʻiate kitautolu. Ka meʻa mahuʻinga ke tau tuku ʻe tautolu ʻetau fai ki he folofola. Tau moʻui pē ʻi he folofola, koeʻuhi ke mahino kiate kitautolu, ko ʻetau moʻui ʻatautolu ko e moʻui, ʻikai ko e kakai kovi. Lau ʻe Paula kia Taitusi vahe 1 veesi 15 mo e 16. ʻOku ʻosi ʻuli pē meʻa kotoa pē ia. Sio? He kakai ʻoku maʻa honau loto ʻe maʻa pē. Kakai ʻoku ʻuli honau loto, nau fehiʻa kiate kitautolu, ʻe ʻuli pē ʻetau meʻa kotoa, ʻikai pē ke ʻi ai hatau meʻa ʻe sai kiate kinautolu, ko ʻenau fehiʻa kiate kitautolu. Ko e fakaongo fā. Meʻangāue vahe 17 ʻoku pehē, neongo e feinga hotau ngaahi fili ke tāmateʻi kitautolu, ka ʻe tokonaki pē ʻe he ʻEiki ia hatau haoʻanga. Veesi 30 ki he 36, ʻa ia ʻoku pehē: Naʻe ngāue ai foki ʻa e kolo kotoa, pea feleleʻi mai e kakai ʻo nau puke ʻa Paula ʻo toho ki tuʻa he temipale, pea naʻe tāpuni leva ʻa e ngaahi matapā. Naʻa nau feinga foki ke tāmateʻi ia, ka ʻi he lolotonga ia naʻe ʻohake hono tala ki he ʻeiki ʻo e vaʻinga tau ʻo pehē tokua, Kuo maveuveu ʻa Selūsalema kātoa. Pea ne ʻalu leva mo ia ha kau tau mo ha tuʻunga senituliō, ʻo ne lele hifo kiate kinautolu, pea haʻanau sio ki he ʻeiki tau mo e kau tau, naʻa nau tuku ʻenau haha ʻa Paula. Pea aʻu mai leva ʻa e ʻeiki tau naʻa ne puke ia, ʻo ne fekau ke haʻi ʻaki ha seini ʻe ua, ʻo ne kamata ʻeke pe ko hai ia, pea ko e hā ʻa e meʻa kuo ne fai. Pea kalanga ʻaki ʻe he niʻihi ʻi he kakai ʻa ē, pea ko e niʻihi ko ē. Pea ʻikai te ne lava ke ʻilo pau ko e meʻa ʻi he longoaʻa. Naʻa ne fekau ke taki ia ki he taua. Pea ʻi heʻene hoko ki he ngaahi tuʻunga, ʻiloange naʻe hikisia ia ʻe he kau tau ko e meʻa ʻi he fai mālohi ʻa e kakai. He naʻe tuli ʻi mui e fuʻu fakataha ʻo nau kalanga, Tafiʻi ʻa e siana na. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki hotau ʻOtua. Sio ki ai, nau feinga nautolu ke nau feleleʻi mai e kakai, nau puke ʻa Paula, toho ki tuʻa he temipale, tāpuni leva e ngaahi matapā he temipale, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ʻuliʻi e temipale, ka nau tāmateʻi nautolu e tangata ko eni. Sio ki ai, taimi lahi ʻoku pehē ʻa e anga ʻetau, tau ʻikai ke tau lava tautolu ʻo sio ki he angahala ʻoku tau fai. Koeʻuhi ko ʻetau lotu ʻatautolu ko e ngaahi, ko e tauhi pē ʻo e ngaahi meʻa ʻi tuʻa ʻo e lotu. Sio, teʻeki lava ke nau lava nautolu ʻo sio, ko ʻenau hanga nautolu ʻo fakatapui e fuʻu ngeʻesi fale ko ē ʻoku ʻikai ke ʻafio ʻOtua, ka te nau tāmateʻi nautolu e siʻi tangata ko eni. ʻA eni ʻoku ʻalu mai e kosipeli, ʻikai ke. Ko e neongo e feinga, neongo ʻenau feinga, ka ʻoku ʻi ai pē founga ʻa e ʻEiki ke fakahaofi. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e kau tau, nau fanongo ko ē ki he maveuveu, ʻa ia foki ko e kau tau Loma naʻa nau nofo ʻi Selūsalema, koeʻuhi he ko e manatuʻi ko e kolonia ʻo Loma ʻa Siutea. Pontius Pailato naʻe kōvana ai, ʻa ia mo e kau kōvana Loma naʻe ʻomai ke puleʻi ʻaki e vahefonua Siutea, mai mo e ʻeiki tau mo e kau tau ke nau tauhi e melino ʻa e vahefonua. ʻA ia ko ʻenau fanongo eni ko ē ki he maveuveu, pea nau lele mai kinautolu ʻo haʻi ʻa Paula ʻaki e seini ʻe ua, kamata ʻeke pe ko e hā, ko e hā e meʻa kuo fai. Heʻene hoko ki he ngaahi tuʻunga pea naʻa nau hiki ia ʻe nautolu, hanga ʻe he kau tau ia ʻo hiki. Koeʻuhi ke fai mālohi e kakai, nau kalanga ke tafiʻi. ʻOku ʻikai ke toe kehekehe e meʻa ko ē naʻa nau fakaʻamu ke fai kia Paula mo e meʻa naʻa nau fakaʻamu ke fai kia Sīsū. Manatuʻi ʻenau kalanga ko ē kia Sīsū, Tafiʻi, tafiʻi, kalusefai, kalusefai, meʻa tatau pē. ʻA ia, meʻa pē naʻe talamai ʻe Sīsū, ʻe fehiʻanekina kimoutolu koeʻuhi ko hoku huafa. Ka ʻoua te mou hohaʻa, ʻe fakafemālele, ʻe lelei pē taimi ia ʻe ikunaʻi kitautolu ʻe hotau ngaahi fili, ka heʻikai ke nau ikunaʻi nautolu kitautolu he taimi ʻoku teʻeki ai ke finangalo e ʻEiki ia ke tau mate. Sio, ko e meʻa ʻoku hoko ʻa Paula heni. ʻE fakamatala ʻa Paula ʻi he 2 Tīmote vahe 3 veesi 10 mo e 11, pehē, ne fakamatala kia Tīmote, Tīmote, ʻoku ke ʻilo ʻeku ngaahi akonaki, ʻoku ke ʻilo ʻeku moʻui, ʻoku ke ʻilo ʻeku ngaahi taumuʻa, ʻeku kātaki, ʻeku ʻofa, ʻeku kītaki, ʻa e ngaahi fakatanga mo e ngaahi mamahi naʻe hoko kiate au ʻi ʻAniteoke, ʻAikoniumu, Lisita, ʻa e ngaahi fakatanga kotoa pē naʻa ku kātekina, ka naʻe fakahaofi au ʻe he ʻEiki meiate kinautolu kotoa pē. ʻIo. ʻA ia, ʻoku ʻi ai pē, ko e, heʻikai ke mate e tangata ʻa e ʻOtua, ka ʻoku finangalo e ʻOtua ke mate. ʻE hanga pē ʻe he ʻOtua ʻo tauhi ia mei hono ngaahi faingataʻa kotoa pē, talamai kiate kitautolu he Saame 34, veesi 19. Lahi pē ngaahi mamahi ia ʻo e angatonu kae fakahaofi kotoa e meʻa ʻe he ʻEiki. Nima, fakakaukau hono nima, ʻoku ou pehē ni, fakaʻosi pē ia vahe 21, Ngāue vahe 21, pea ʻoku mahuʻinga ke ʻilo ʻe he kakai kotoa pē ʻoku ʻikai ko ha kovi naʻa tau fai tupu ai hotau fakamamahiʻi. Veesi 37 ki he 39. Pea nau fai ke hūfaki ki he taua, pehē ʻe Paula ki he ʻeiki tau, ʻE ngofua ke u lea siʻi atu? Pea pehē ʻe ia, ʻOku ke ʻilo koā e lea faka-Kalisi? Tā ʻoku ʻikai ko e motuʻa ʻIsipite ko ē ʻa ia naʻe fakatupu angatuʻu he ngaahi ʻaho kuo hili, mo ne taki atu ki he toafa e kau tāmate fufū ʻe toko 4000? Pea pehē ʻe Paula, ko e tangata Siu au mei Tāsusi ʻi Silisia. Pea tala ʻe hai ko e kolo taʻeʻiloa ia ʻoku ou kau ki ai? Ko ia, ʻoku ou kole ke ke tuku ke u lea ki he kakai. Sio, folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ke ʻilo ʻe he kakai, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga naʻe fakamamahiʻi kitautolu, ʻikai ko e ʻuhinga hono puke kitautolu mo hono loʻi koviʻi, ko ha kovi naʻa tau fai. Meʻa mahuʻinga pē, meʻa naʻe fakamatala ʻe Paula. Pehē ʻe he tangata ia ko Paula naʻa ne taki ko e tangata ʻIsipite. ʻA ia ko e meʻa ko eni ʻoku fakamatala ki ai ʻa e fai hisitōlia ʻo e kau Siu ko Sōsefo. E meʻa ko eni ʻoku fakamatala, naʻe ʻi ai e tangata ʻIsipite naʻa ne ʻave ʻe ia e kau tangata ʻe toko 4000, kae pehē ʻe Sōsefo ia ko e kau tangata ʻe toko 10000, mahalo ko e fehālaaki pē ʻene hiki. Naʻe ʻave ki Moʻunga ʻŌlive. Pea naʻa nau angatuʻu ai pea ofi nautolu pē ʻe he kau Loma. Tāmateʻi ʻe toko 4000 kae hola e tangata ia. Pea pehē ʻe he kau Loma, naʻa ko e tangata ʻIsipite eni. Kae kehe, talaange ʻe Paula, ʻikai, ko e tangata Siu au ia mei Tāsusi ʻi Silisia. Pea ko e kolo taʻeʻiloa ʻoku ou kau ki ai. Pehē ʻe Pita, ē, ʻuluaki Pita vahe 3 veesi 14. Meʻa lelei ʻaupito ke ngaohikoviʻi kitautolu. Koeʻuhi ko e meʻa, kapau ʻe ngaohikovia kitautolu, koeʻuhi ko ʻetau fai e meʻa totonu, ʻoku tau monūʻia. Pea ʻoua te tau ilifia tautolu ki heʻenau ngaahi fakailifia, mo ʻenau ngaahi fakamanamana kotoa pē. Ka ke tau hanga ʻo fakatapui maʻu pē ʻa Kalaisi ʻi hotau loto, tau mātuʻaki mateuteu, ke ʻi ai ha tali ke ʻave ki he taha kotoa. Sio, mahuʻinga ʻaupito ke tau ongoʻi e fakatangaʻi ʻetau, sio, ko e foʻi talanoa ia ko eni. ʻAlu atu ʻa Paula ʻo fakamatala e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai, naʻe fai ʻene ngāue. Pea nau talaange ki ai ʻoku ʻi ai siʻi kau Siu tūkia, ko e kosipeli naʻe malangaʻaki, kae ʻalu mo ia ki he temipale, ʻo ne hanga ʻo fakakakato e ngaahi tuʻutuʻuni ʻo e fakatapui siʻi kau tangata ʻo e siasi, kau tangata ʻo e siasi. Koeʻuhi ke sio e kau Siu, ʻoku ʻikai ko ha meʻa moʻoni e ngaahi meʻa ko ē. Pea siʻi ʻalu ʻa Paula, pea puke ai ʻa Paula ʻe he fuʻu matanga ko eni. ʻO nau hanga ʻe nautolu ʻo ʻomai ʻa Paula ʻo ʻave ʻo pilīsone. ʻO ʻilo ai ʻoku ʻikai ko ha ngāue kovi naʻa ne fai, naʻe tupu hono puke ia. Ko e tangata Siu ia, mahino pē nautolu ko e meʻa, ko e tangata mamahiʻi lotu. Pea tau hiki ki he vahe 22. Fakakaukau hono ono ʻoku maʻu mei ai, veesi 2 ki he 5 ʻoku pehē. Ko ʻetau moʻui kimuʻa, ko e kakai lotu, naʻe fakatangaʻi ʻa e ʻalunga ʻo Kalaisi. Veesi 2 ki he 5, Ngāue vahe 22. Pea ʻi heʻene fakangofua ia, naʻe taʻalo ʻe Paula ki he kakai, ne tuʻu mei he tuʻunga taupotu ki ʻolunga, pea kuo nau fakanonga hifo, naʻa ne lea kiate kinautolu he lea faka-Hepelū ʻo pehē, Kāinga matāpule mo houʻeiki, mou meʻa lelei mai ki heʻeku fakamatala ʻoku fai atu ni. Pea ʻi heʻenau fanongo, ne lea kiate kinautolu he lea faka-Hepelū, naʻe ʻāsili ʻenau fakalongo, pea ne fai atu, Ko au ko e motuʻa Siu, naʻe fanauʻi au ʻi Tāsusi ʻi Silisia, kau tupu hake ʻi he kolo ni ʻo tangutu ʻi he vaʻe ʻo Kamelieli, ʻo u ako ke mamafa ki he ngaahi mingimingiʻi meʻa ʻo e lao ʻa ʻetau ngaahi kui. Kae ʻumaʻā naʻa ku mamahiʻi ʻa e ʻOtua ʻo hangē ko kimoutolu kotoa pē he ʻaho ni, pea u fakatangaʻi ʻa e ʻalunga ko ē ʻo ʻikai te u nā ʻi he tāmate, pea u haʻi ʻo fakahū pilīsone ʻa e tangata mo e fefine fakatouʻosi. Pea ko ʻeku meʻa ko ia ʻe fakamoʻoni ki ai ʻa e taulaʻeiki lahi mo e fakataha fakamātuʻa kotoa, ʻa ia naʻa ku maʻu tohi mei ai foki ki he kāinga ʻi Tāmasikusi, ʻo u ʻalu mo au, ko ʻeku fai ke haʻi e kakai foki naʻe nofo ʻi he potu ko ia ʻo taki mai ki Selusalema ke tautea. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio ki heʻetau moʻui kimuʻa, pea ko Paula, ko e tangata lotu ʻa Paula ē. Naʻa ne tauhi e meʻa kotoa, mingimingiʻi meʻa kotoa, mamahiʻi e lao. ʻA ia, ko e kakai pē ʻoku nau fehiʻa kiate kitautolu, malanga ki he kosipeli he ʻaho ni, ko e fuʻu kakai ʻoku lau ko e kakai lotu. Ka ko e lotu tuʻasino pē. Ko e kakai lotu, nau fai fakatuʻasino pē lotu, tauhi hono ngaahi lakanga mo e fua hono ngaahi kavenga. Ka ʻoku ʻikai ke liliu ʻenau moʻui ʻanautolu, ʻoku ʻikai ke nau tali ke nau tukulolo kakato ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa ko e kakai ʻoku nau tali fakasōtoma, nau tali malanga e kakai fefine, hū mai mo e feʻauaki, mo e konā, mo e ngaahi meʻa ko ē, sio ko e ʻuhinga ʻoku nau fehiʻa kiate kitautolu. Ko e fuʻu kakai lotu pē ia. Ka ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻe nautolu ʻo tukuange e folofola ʻa e ʻOtua ke fakahinohino ʻaki ʻenau moʻui. Fai tuʻasino, pea ko e lotu loungutu, pea ko e meʻa ʻoku lau ki ai ʻa Sīsū ʻi heʻene folofola kosipeli. Ko hono hoko, fakakaukau hono fitu, pehē ni. Ka kuo ui kitautolu ʻe he ʻOtua. Neongo naʻa tau fai pehē kimuʻa. Ka kuo ui kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi heʻene fakaulo ʻene maama e kosipeli ke fakaʻilo hono kuihi kitautolu ʻe he tēvolo. Pea leva fakamatala ʻa Paula. ʻA ia ko e lea eni ʻa Paula, ko e konga eni e lea ʻa Paula ki he fuʻu kakai naʻa ne kole ke lea ki he kakai pea ko ʻene lea. ʻA ia ʻoku ne fakamatala ki heʻene moʻui kimuʻa, ʻa ia naʻa ne pehē ko ē ʻanenai, tau tatau ai mo Paula ko e kakai lotu pē kitautolu, naʻa ne fakatangaʻi e lotu, koeʻuhi ko ʻene mamahiʻi e lotu. ʻA ia, ko e kakai tatau pē ʻo e ʻaho ni. Mamahiʻi, ʻa ia ʻoku toki talanoa ʻa Paula ki ai ʻi Filipai vahe 3, ko ʻene mamahiʻi koeʻuhi ko e ngaahi meʻa fakatuʻasino pē ʻo e lotu naʻa ne tauhi. Ne haʻu ko e aʻusia ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki pea ne ʻilo. ʻIkai ke, naʻe ui ia ʻe he ʻOtua. Ne fakaulo ʻene maama e kosipeli fakaʻilo hono kuihi ia ʻe he tēvolo. Lolotonga ʻeku fononga, ko e veesi 6 eni ki he veesi 11 ʻo Ngāue vahe 22. Pea lolotonga ʻeku fononga fakafiefia ki Tāmasikusi, kuo hoʻatā naʻe fakafokifā ne malama takatakai kiate au ha fuʻu maama mei he langi, peau tō ki lalo. Peau fanongo ki ha leʻo ʻoku pehē mai, Saula, Saula, ko e hā ʻoku ke fakatangaʻi ai au? Peau tali, ʻEiki, ko hai koe? Pea folofola mai ʻe ia, Ko au Sīsū mei Nāsaleti ʻa ia ʻoku ke fakatangaʻi. Pea ko kinautolu naʻe ʻiate au naʻa nau tokangaʻi ʻa e maama, ka naʻe ʻikai te nau ongoʻi ʻa e leʻo ʻo ia naʻe meʻa mai. Peau pehē, ʻEiki, ko e hā te u fai? Pea folofola ʻa e ʻEiki kiate au, Tuʻu pē ʻo ʻalu ki Tāmasikusi, pea fakahā ai kiate koe ʻa e ngaahi meʻa kuo tuʻutuʻuni ke ke fai. Pea ʻikai te u faʻa fakasiosio koe mei he fuʻu ngingila ʻa e maama ko ia naʻe takinimaʻi au ʻe he kakai naʻa mau ō, peau hoko ki Tāmasikusi. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Sio ki ai, ulo mai e fuʻu maama ʻa e ʻOtua, fakakuihi ʻa Paula, ʻilo ʻe Paula ʻene kui. ʻA ia, ko e meʻa naʻe hoko. He kuo kuihi kitautolu ʻe he maama ko eni. Sio ki he meʻa ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua, ko e taimi ʻoku ulo ai e maama ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto, ʻoku ne fakaʻilo kiate kitautolu ʻetau fiemaʻu e maama ko ē. Meʻa naʻe hoko kia Paula, naʻe fakakuihi ia ke ne ʻilo ʻene fiemaʻu e maama e kosipeli. ʻOku talanoa ki ai ʻa Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 4, ne pehē, ko e ʻOtua naʻa ne fai e foʻi folofola ko ē naʻe fai he kamataʻanga ke maama mai ʻi hono laumālie, koeʻuhi ke ulo atu ʻa e fofonga ʻo Kalaisi ʻi heʻene moʻui. Sio ki he meʻa naʻe hoko kiate ia. Ne fakatangaʻi e lotu, ka naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakaulo ʻene maama ʻi hono loto. Ko e fakakaukau hono valu, pea ʻoku ne fakaʻā kitautolu pea ne papitaiso ke tau hoko ko ʻene kau fakamoʻoni ki he kakai kotoa pē. Ko e meʻa naʻa ne fai kia Paula, veesi 12 ki he 16 ʻo Ngāue vahe 22, pea ko ʻAnanaia ko e motuʻa lotu naʻe mātuʻaki tauhi ʻa e lao, pea fakaongoongolelei e kakai Siu kotoa pē naʻe nofo ai. Naʻe haʻu ia kiate au pea ne tuʻu mai ʻo ne pehē, ʻAlā Saula, ʻā hake. Peau sio hake he taimi ko ia ʻo ʻilo ia. Pea ne pehē, Ko e ʻOtua ʻo ʻetau ngaahi kui, naʻa ne sinaki tuʻutuʻuni ke ke ʻilo hono finangalo, pea ke mamata ki he tokotaha angatonu, pea ke fanongo ki ha leʻo mei hono fofonga. Koeʻuhi ke ke hoko ko ʻene fakamoʻoni ki he kakai kotoa pē ʻa e ngaahi meʻa kuo ke mamata mo fanongo ki ai. Pea ko e toe tatali ke hā, tuʻu, ke papitaiso koe, ʻo fufulu koe mei hoʻo ngaahi angahala, ʻo takua hono huafa. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sio, naʻa ne hanga ʻo ui ʻa Paula, naʻa ne hanga ʻo fakakuihi ia, pea ne hanga ʻo ne toe fakaʻā ia. Ne fekau mai e tangata ko ē ko ʻAnanaia, ʻAlā ʻAnanaia, ʻalā Saula, ʻā hake. Pea ne sio hake ʻo ʻilo ia, talaange ʻe ʻAnanaia, Ko e ʻOtua ʻo ʻetau ngaahi kui, ko ia ʻoku ne tuʻutuʻuni koe, ne sinaki tuʻutuʻuni koe ke ʻilo hono finangalo, pea ke mamata ki he tokotaha angatonu, ʻa ia ko Sīsū ia, pea ke fanongo ki ha leʻo mei hono fofonga, koeʻuhi ke ke hoko ko ʻene fakamoʻoni he kakai kotoa. Mou ʻilo ko e meʻa ʻe hoko kiate kitautolu, kapau te te moʻoni ke te hoko ko e Kalisitiane, ke te hoko kita ko e fakamoʻoni ʻa Sīsū, te te tala ki he kakai kotoa pē ʻa e moʻoni ʻo e folofola, pea te te tuʻu maʻu ʻi he folofola ko ē, ʻikai te te toe hiki mei ai. Pea ko e meʻa naʻe tala ʻe ʻAnanaia kia Paula, fakaʻā ia, pea naʻe papitaiso ia. Sio ki he papitaiso foki ko e fakaʻilonga e tuʻasino, ko e papitaiso eni ʻa e kakai tui ʻoku talanoa ki ai. ʻOku ʻikai ko e papitaiso fanga kiʻi valevale, ko e papitaiso ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu, e papitaiso ʻa e kakai tui. Papitaiso ʻa e kakai tui, ko e tukupā ia ʻa e tokotaha kuo haʻu, kuo fakamoʻui ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, fakamaama hono laumālie, ke ne liʻaki ʻene ngaahi kovi, ke ne fehiʻa ki heʻene ngaahi kovi kotoa pē, kae pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo moʻui ʻi he laumālie. Sio ki he meʻa naʻe hoko kia Paula, papitaiso ia, pea hoko ko e fakamoʻoni ʻa e ʻEiki. Pea ko hono hiva ʻoku pehē ni. Pea kuo ne ʻomi ha vīsone kiate kitautolu, ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ha vīsone kiate kitautolu, ke tataki ʻaki kitautolu ki he kakai ʻoku totonu ke fanongo ki he kosipeli. Sio ko e vīsone ʻoku ne ʻomai, hoko ko e fakamoʻoni, ka te ke ʻalu ki he kakai ko ē. Veesi 17 ki he 21, pea ʻo Ngāue vahe 22, pea pehē: Faifai peá u foki ki Selusalema, lolotonga ʻeku lotu he temipale, ʻiloange naʻe ʻāvea au, peá u mamata kiate ia ʻoku ne meʻa mai, Fakatoʻotoʻo pea ʻalu ʻo ʻave mei Selusalema, koeʻuhi he ʻikai te nau tali haʻo fakamatala kiate au. Ka u pehē ʻe au, ʻEiki, ka ko kinautolu ʻoku lau ʻilo ko au ia naʻa ku faʻa ʻai pilīsone mo haha ʻi he ngaahi falelotu kehekehe ʻa e kakai ʻoku lotu kiate koe, pea fai ke lilingi e toto hoʻo maʻata ko Sitīveni, naʻa ku ʻi ai mo au ʻo tuʻu ofi ʻo fakavaʻevaʻe mo tauhi ʻa e kofu ʻo e kakai naʻe fakapoongi ia. Pea ne folofola mai kiate au, ʻAlu pē he ko au te u tuku atu koe ke ʻalu ki he Senitaile, ʻo fai ʻeku fekau, ke ʻalu ki he mamaʻo, ke fai ʻeku fekau ki he Senitaile. Sio, faʻahinga pē ʻOtua ia ʻa e kakai ke tau ō ki ai, ʻo fai ki ai ʻa e malanga ʻa e kosipeli. Ko Paula, ko e ʻaposetolo ia kiate kitautolu ʻa e Senitaile. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua hono ʻomai kiate kitautolu. Ko e fakaʻosi leva ʻoku pehē, neongo e loto hotau ngaahi fili ʻo fakamamahiʻi kitautolu, ko e ʻomai maʻu pē founga ʻa e ʻOtua ke fakahao kitautolu mei ai. ʻA ia ko Ngāue vahe 22, veesi 22 ki he 29 ʻoku pehē: Pea naʻa nau fanongo kiate ia ʻo aʻu ki he lea ko ia, pea nau toki ʻiʻoho, Tafiʻi mei māmani ʻa e siana kehena, he naʻe hala hono tuku ke moʻui. Pea nau kaikaila mo tupeʻi honau kofu mo fakapuna efu ki ʻolunga. Naʻe fekau ʻe he ʻeikitau ke hūfaki ia ki he taua, ʻo ne pehē ke ʻeke tā ia koeʻuhi ke ne ʻilo pe ko e hā hono ʻuhinga ʻenau ʻiʻoho pehē ki ai. Pea ko honau haʻi punou ia ke fai hono kauʻimaea, naʻe pehē ʻe Paula ki he senitulio naʻe tuʻu ai, ʻOku ngofua koā ke mou kauʻimaea ʻi ha tangata Loma, kae ʻumaʻā ʻa e tokotaha kuo teʻeki fakamaau? Pea fanongo ki ai ʻa e senitulio, naʻa ne ʻalu ʻo tala ki he ʻeikitau ʻo pehē, Ko e hā e meʻa ʻoku ke pehē ke fai? Ko e siana ni ko e Loma. Pea haʻu e ʻeikitau ʻo lea kiate ia, Tala mai, ko e Loma koe? Pea pehē ʻe ia, Ko e. Pea tali ʻe he ʻeikitau, Naʻa mo au ni u totongi lahi ke u kau ki he kolo ko ia. Pea pehē ʻe Paula, Ka ko au naʻa ku tupu pehē foki. Pea tuai e kemo ʻo hiki meiate ia ʻa e kakai naʻe fai ke ʻeke ia, ʻio, pea ko e ʻeikitau foki naʻa ne manavahē heʻene ʻilo ko e Loma ia, pea kuo ne haʻi. Fakamoʻoni folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻIo, folofola pē ʻa e ʻEiki te ne fakahaofi kitautolu, te ne fakahao ho laumālie, Saame 121 ia ʻo e veesi 7, te ne fakahao koe mei he kovi fulipē, te ne tauhi ho laumālie. 2 Pita vahe 2 veesi 9, ʻoku ʻilo pē ʻe he ʻEiki e meʻa ke fakahao, ʻilo pē ʻe he ʻEiki, ʻoku ʻilo ʻe he ʻEiki ke fakamoʻui pea fakahaofi hono kakai mei he ngaahi faingataʻa kotoa pē. Sio ki he meʻa naʻe fakahaofi ʻaki ʻa Paula heni, ko e ʻilo ko e tangata Loma. ʻIo, neongo e ngaahi faingataʻa kotoa pē naʻe tuʻunuku mai kia Paula ʻi Selusalema, ka teʻeki ai ke finangalo e ʻEiki ia ke pekia ʻene tamaioʻeiki. Pea te ne fakahao, tuʻo ua ʻene fakahao ʻa Paula mei he nima ʻo e kakai naʻa nau feinga ke tāmateʻi. ʻEiki, ʻoku mau kole ke pehē mai ʻemau tui pīkitai kiate koe, te ke haofaki pē koe ʻemau moʻui he tapa kotoa pē, neongo e ngaahi faingataʻa kehekehe te mau fou ai. Mau kole ke ke tāpuakiʻi ʻemau fonua, Tama Tuʻi ʻo Tupou Ono, pea ki he ʻEne Kuini mo e Fale ʻo Tupou, mai ange muʻa ha loto ʻapasia kiate kinautolu falala kiate koe, pea ki he Palēmia mo e Kapineti mo e kau taki ʻo ʻemau fonua, ange ha loto ʻapasia kiate kinautolu, ʻOtua, ke nau falala, ko koe te ke tauhi kimautolu mei he kovi fulipē. Mau kole e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi Katalina Tohi pea mo e fale ni he fakaʻatā e polokalama ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻatā atu kiate kimoutolu, fakamanatu ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pe ko e pongipongi, pe ko e efiafi, tānaki mai e kiʻi fānau, pe ko e makapuna, pe ko e fineʻeiki, pe ko e tangataʻeiki. Mou lau e folofola pea fai haʻamou lotu, pea ke lau e vahe ʻe fā he ʻaho kotoa pē ʻo e Tohi Tapu. ʻOua te ke toe fakafalala he fanga kiʻi tohi lau folofola, liʻaki ia ki tuʻa, kiʻi tohi ʻoku ʻikai ke ne ʻatu, ʻikai ke tokoni ia kia koe. Ka ke lau pē koe folofola ʻa e Tohi Tapu pea ke kole ki he ʻEiki ke ne akoʻi koe mei heʻene folofola. ʻOku ou fakaʻatā atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.